ᱯᱳᱭᱞᱳ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱫᱟᱨᱟᱢ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱟᱨᱴᱤᱥᱴ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ, ᱠᱚᱲᱟᱠᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱚᱨᱠᱮᱥᱴᱨᱟ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱟᱞᱵᱚᱢ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ᱾ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱱᱤᱭᱩᱡᱽ ᱤᱧ ᱧᱮᱞ ᱠᱮᱜᱼᱟ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱨᱮᱱᱟᱜ, ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱯᱚᱱᱚᱛ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱟᱨᱴᱤᱥᱴ, ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱵᱷᱤᱞᱤᱭᱟᱱ, ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱷᱤᱞᱤᱭᱟᱱ, ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱚᱯᱮᱨᱟ ᱨᱮ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱮᱡᱽ ᱛᱟᱭ? 45᱾ 45 ᱵᱚᱨᱥᱚ ᱵᱚᱭᱚᱥ ᱨᱮ ᱩᱱᱤ ᱜᱚᱡ ᱮᱱᱟᱭ, ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱞᱤᱵᱷᱚᱨ ᱥᱤᱨᱳᱥᱤᱥ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱞᱤᱵᱷᱚᱨ ᱥᱤᱨᱳᱥᱤᱥ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱞᱤᱵᱷᱚᱨ ᱰᱮᱢᱮᱡᱽ ᱮᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱭᱮᱱᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱦᱟᱸᱜ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱚᱦᱚᱜ ᱨᱮ ᱦᱮᱡ ᱟᱹᱫᱤᱧᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱵᱚ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱨᱮᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲᱤ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱨᱮᱱ, ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱠᱚ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱮᱰ ᱦᱮᱵᱤᱴ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱯᱨᱟᱭ ᱦᱚᱲᱟᱜ᱾ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱢᱟᱱᱮ 100 ᱞᱳᱠ ᱠᱷᱚᱡ 10 ᱞᱳᱠᱟᱜ ᱜᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱮᱰ ᱦᱮᱵᱤᱴ᱾ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱨ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱥᱟᱹᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱫᱩ ᱵᱚᱨᱚᱱ ᱧᱮᱞ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱯᱮ ᱤᱱᱠᱩᱭᱟᱨᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱱᱤᱦᱟᱹᱛᱤ ᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ 100 ᱞᱳᱠ ᱠᱷᱚᱡ 10 ᱞᱳᱠ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ ᱠᱷᱩᱵ ᱡᱳᱨ, ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱮ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ ᱟᱨ 6 ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟᱭ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱵᱮᱥ ᱦᱚᱲ ᱛᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧᱮ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ ᱟᱨ 6 ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱜᱟᱱ ᱵᱟᱭ ᱧᱩ ᱞᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱠᱤ 2-3 ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱧᱩ ᱞᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ 2-3 ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱯᱚᱨᱮ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫ ᱥᱮᱨᱢᱟ ᱯᱚᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟᱭ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ, ᱫᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱪᱷᱟᱹᱲᱤ ᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱫᱤᱱ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱ ᱠᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ, ᱤᱧ ᱢᱟ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱨᱮ ᱯᱨᱟᱭ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱤᱫᱤ ᱠᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱱᱫᱚ ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱨᱮ ᱢᱟᱲᱟᱝ ᱤᱧ ᱠᱟᱹᱢᱤᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱦᱟᱸᱜ ᱤᱭᱩᱴᱩᱵᱽ ᱫᱩᱱᱤᱭᱟᱹ ᱨᱤᱧ ᱟᱬᱜᱚᱭᱮᱱᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱚᱨᱠᱮᱥᱴᱨᱟ ᱠᱚᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱨᱠᱮᱥᱴᱨᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱟᱞᱵᱚᱢ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸᱧ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱯᱷᱤᱞᱢ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱚᱦᱚᱸᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱨᱮ ᱦᱚᱸ ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱨᱟᱭ ᱛᱚ ᱟᱨᱴᱤᱥᱴ ᱠᱚ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱤᱧ ᱪᱤᱯᱱᱟᱹᱯ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ, ᱚᱱᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ, ᱠᱚᱢ ᱫᱷᱟᱨᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚᱢ, ᱚᱱᱮ ᱵᱟᱨ ᱦᱚᱲ ᱠᱤᱱ ᱦᱩᱭ ᱦᱚᱪᱚᱱᱚᱜ, ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱮᱞᱩ ᱦᱚᱸᱛᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱥᱮ ᱩᱱᱠᱤᱱᱟᱜ ᱡᱤᱣᱤ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱵᱷᱮᱞᱩ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜᱼᱟ? ᱩᱱᱠᱤᱱ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱯᱷᱮᱢᱤᱞᱤ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱣᱟ? ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱠᱚ ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱨᱴᱤᱥᱴ ᱠᱚ, ᱢᱟᱱᱮ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱧᱩ ᱵᱟᱞᱟ, ᱫᱟᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱧᱩ ᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹᱯᱩᱨᱤ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱯᱮ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱟᱨ 15 ᱫᱤᱱ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱧᱩᱭᱟ, 15 ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱯᱚᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱯᱚᱨᱮ 2 ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ ᱯᱚᱨᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱴᱳᱴᱟᱞ ᱟᱞᱚ ᱯᱮ ᱧᱩᱭᱟ, ᱡᱩᱫᱤ ᱚᱱᱠᱟ ᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱯᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱦᱚᱸ 6 ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱟᱱ ᱧᱩᱭ ᱯᱮ, ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱜᱟᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱟᱱ ᱧᱩᱭ ᱯᱮ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸ ᱴᱷᱤᱠ ᱫᱷᱟᱨᱟ ᱜᱮ ᱤᱱᱠᱟᱹᱧ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱰᱮᱞᱤ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱟᱭᱤᱴ ᱩᱡᱽᱜᱩᱨᱟᱹ ᱥᱮ, ᱢᱤᱫ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱵᱮᱸᱜᱮᱫ ᱠᱟᱛᱮ ᱮᱢ ᱡᱟᱛᱨᱟᱭᱟ, ᱵᱮᱥ ᱵᱟᱝ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱦᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱚᱱᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ, ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱨᱟ ᱡᱚᱝᱟ, ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱚᱨᱠᱮᱥᱴᱨᱟ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱵᱟᱞᱟ ᱦᱚᱸ, ᱚᱨᱠᱮᱥᱴᱨᱟ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱤᱫᱤ ᱛᱟᱨᱟᱭᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱠᱚᱜᱮ ᱠᱚ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ, ᱡᱟᱪᱟᱣ ᱟᱛᱮᱫ ᱠᱚ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱧᱩ ᱠᱮᱜ ᱟᱢ, ᱫᱷᱚᱨᱟ ᱡᱩ, ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱜᱮ ᱥᱮ ᱮᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱴᱷᱮᱱ ᱫᱷᱚᱨᱟ ᱡᱩ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱵᱚᱱ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱦᱟᱸᱜ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱚᱢᱚᱡᱽ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ ᱮᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜᱟᱜ ᱱᱟᱭᱤᱴ ᱫᱚ, ᱮᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚᱠᱚ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱟᱨᱴᱤᱥᱴ, ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱜᱮ ᱫᱷᱚᱨᱟ ᱡᱩᱧ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱤᱧᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱡ ᱛᱮᱦᱮᱧ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱮ ᱧᱩ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱫᱷᱚᱨᱟ ᱡᱩᱧ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱜᱟᱯᱟ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱠᱟ ᱨᱮᱛᱟ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮᱱ ᱠᱚ ᱜᱟᱯᱟ ᱠᱚ ᱨᱟᱹᱥᱠᱟᱹ ᱨᱚᱢᱚᱡᱮᱜᱼᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱧᱩ ᱦᱚᱪᱚ ᱠᱤᱫᱤᱧᱟ, ᱢᱮᱭᱟᱝ ᱟᱨ ᱢᱤᱫ ᱴᱷᱮᱱᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱨᱮ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱨᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱴᱤ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱤᱧᱟ ᱤᱧᱟᱹᱜ, 30ᱴᱤ ᱯᱨᱳᱜᱨᱟᱢ, ᱢᱟᱱᱮ 30ᱴᱤ ᱡᱟᱠ, ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱤᱧ ᱢᱟᱠᱚ ᱧᱩ ᱦᱚᱪᱚᱧᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱷᱳᱨ ᱫᱚ ᱤᱧᱤᱧ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱫᱚ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱠᱚ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚ ᱠᱷᱮᱛᱤᱜᱼᱟ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ? ᱠᱚᱲᱟᱠᱟᱨᱟᱜ ᱠᱷᱮᱛᱤᱜᱼᱟ, ᱱᱩᱭ ᱟᱨᱴᱤᱥᱴᱟᱜ ᱠᱷᱮᱛᱤᱜᱼᱟ, ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱞᱤᱵᱷᱟᱨ ᱰᱮᱢᱮᱡᱚᱜᱼᱟ, ᱤᱧᱤᱧ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱝᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱠᱚᱲᱟᱠᱟᱨ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱵᱚᱸᱜᱟ ᱛᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ᱾ ᱟᱵᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱜᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱜ ᱠᱚ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱚᱸ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱠᱚᱲᱟᱠᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚ, ᱢᱟᱱᱮ, ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱜᱮ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱜᱮ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ ᱞᱤᱵᱷᱟᱨ ᱥᱤᱨᱳᱥᱤᱥ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱤᱰᱱᱤ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱤᱵᱷᱟᱨ ᱠᱚ ᱰᱮᱢᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱮᱜᱼᱮ ᱱᱤᱭᱟᱹ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮᱠᱚ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱧᱩ, ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱨᱚᱱ᱾ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱚᱣᱟ, ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱜᱟᱱ ᱦᱚᱲ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱛᱮᱠᱚ ᱜᱚᱡᱚᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱧᱩ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝᱟ, ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱧᱟᱢ ᱠᱚᱣᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱫᱚ ᱠᱷᱩᱵ ᱠᱚᱢ ᱜᱮᱭᱟ ᱠᱚ᱾ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱧᱩ ᱛᱮ ᱚᱱᱮ ᱡᱮ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱫᱚ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱠᱚ ᱠᱚ ᱰᱷᱮᱨᱟ᱾ ᱛᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱠ ᱨᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱵᱷᱤᱞᱤᱭᱟᱱ, ᱡᱟᱛᱨᱟ ᱨᱤᱱᱤᱡ ᱵᱷᱤᱞᱤᱭᱟᱱ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱠᱤᱪᱷᱩ ᱫᱤᱱ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣ ᱞᱮᱫᱼᱟ, ᱦᱤᱭᱩᱢᱟᱱ ᱥᱟᱜᱚᱨ ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱥᱤᱝᱜᱚᱨ, ᱩᱲᱤᱭᱟ ᱥᱤᱝᱜᱚᱨ ᱮ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱚᱱᱠᱟᱜᱮ ᱠᱚᱢ ᱵᱚᱭᱚᱥ ᱠᱚᱨᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱩᱲᱤᱭᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱪᱟᱞᱟᱣᱱᱟ, ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱨᱮᱱ ᱱᱚᱰᱮ ᱠᱚ ᱟᱭᱢᱟ ᱜᱟᱱ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱤᱫᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱪᱤᱠᱟᱹᱨᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ, ᱧᱩᱛᱩᱢᱟᱱ ᱟᱨᱴᱤᱥᱴ ᱠᱚ᱾ ᱫᱩᱠ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, 60 ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱨᱮᱢ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱞ ᱠᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱥᱩᱫᱷᱩ 40, 50, 45 ᱠᱚᱨᱮᱢ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱵᱟᱠᱚ ᱥᱮᱴᱮᱞ ᱠᱚᱜᱼᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱡᱚᱵ ᱯᱷᱚᱵ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚ ᱧᱟᱢᱟ, ᱚᱞ ᱯᱟᱲᱦᱟᱣ ᱟᱹᱣᱨᱤ ᱠᱚᱢᱯᱞᱤᱴᱚᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱ ᱚᱠᱛᱚ ᱠᱚᱨᱮᱢ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱢᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱚᱨᱚᱵᱚᱨᱚ ᱨᱮᱠᱚ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱦᱚᱭᱨᱟᱱ ᱪᱟᱵᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱮᱠᱥᱤᱢᱟᱢ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱠ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱷᱚᱛᱚ ᱤᱱᱰᱟᱥᱴᱨᱤ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚᱧ ᱵᱮᱱᱟᱣᱮᱫᱼᱟ, ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱠᱷᱟᱨᱟᱯ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱟ᱾ ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱥᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱡᱩᱫᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱜᱟᱱ ᱵᱚᱱ ᱧᱩᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱟ ᱦᱚᱸᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱜᱮᱭᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱪᱟᱸᱫᱳ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱧᱩᱭᱟ, 15 ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱧᱩᱭᱟ, 7 ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱧᱩᱭᱟ, ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱧᱩᱭᱟ, ᱚᱱᱮ ᱚᱱᱛᱮ ᱠᱷᱚᱡ ᱵᱚᱱ ᱥᱴᱟᱨᱴᱟ᱾ ᱫᱷᱚᱨᱟ ᱡᱮ ᱫᱤᱱ ᱵᱚᱱ ᱧᱩᱭᱟ, ᱛᱟᱯᱚᱨᱮ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱧᱩᱭᱟ, ᱵᱟᱨᱥᱤᱧ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱵᱚᱱ ᱧᱩᱭᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ 5 ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ, 7 ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ, 10 ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ, 20 ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ, 30 ᱫᱤᱱ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ, ᱤᱱᱟᱹ ᱯᱚᱨᱮ 2 ᱪᱟᱸᱫᱳ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ, 6 ᱪᱟᱸᱫᱳ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱟᱹᱜᱤ, ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱨ ᱯᱮ ᱪᱟᱸᱫᱳ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱧᱩᱭ ᱢᱮᱥᱮ᱾ ᱴᱷᱤᱠ ᱜᱮᱭᱟ, ᱯᱟᱞᱮᱧ ᱵᱷᱟᱹᱵᱤᱭᱮᱫᱼᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱩᱱ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱫᱚ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱧᱟᱢᱟ ᱡᱩᱫᱤ ᱵᱟᱨ ᱯᱮ ᱪᱟᱸᱫᱳ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱷᱟᱣ ᱜᱟᱱᱮᱢ ᱧᱩᱭ ᱠᱷᱟᱱ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱫᱤᱱ ᱧᱩᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱢᱟᱱᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱚᱜᱚᱱ, ᱟᱹᱰᱤ ᱞᱚᱜᱚᱱ ᱠᱚ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱠ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱩᱠ ᱜᱷᱚᱴᱚᱱᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ᱾ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱠᱚ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚᱱ, ᱧᱮᱞ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱠᱚ ᱜᱮᱭᱟ ᱵᱚᱱ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱧᱩ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱧᱟᱧᱟᱢ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱚᱱᱟ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱧᱟᱢᱮᱫ ᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱠᱷᱩᱵ ᱠᱚᱢ ᱵᱤᱱ ᱧᱩ ᱛᱮ ᱚᱱᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱤᱢᱤᱫᱴᱟᱝ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱜᱮᱭᱟ, ᱢᱟᱱᱮ ᱵᱤᱱ ᱧᱩ ᱛᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱵᱮᱥ ᱜᱮ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱲᱮ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚᱜ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱧᱟᱢᱮ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱨᱮᱭᱟᱨ ᱠᱮᱥ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱠᱥᱤᱢᱟᱢ ᱢᱟ ᱱᱚᱣᱟ ᱥᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱮᱠᱟᱞ ᱜᱮ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤᱜᱟᱱ ᱢᱟᱱᱮ ᱚᱥᱩᱵᱤᱫᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱟᱢ ᱜᱟᱹᱰᱤᱢ ᱪᱟᱹᱞᱩᱭᱟ, ᱮᱠᱥᱤᱰᱮᱱᱴᱚᱜ ᱟᱢ, ᱮᱠᱥᱤᱰᱮᱱᱴ ᱛᱮ ᱦᱟᱱᱛᱮᱢ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱚᱱᱛᱮ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱢᱩᱥᱠᱤᱞ ᱜᱮᱭᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱟᱛᱮ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱱᱟᱛᱮ ᱚᱲᱟᱜ ᱨᱮᱢ ᱛᱟᱯᱟᱢᱟ, ᱟᱭᱳ ᱵᱟᱵᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮᱢ ᱛᱟᱯᱟᱢᱟ, ᱟᱢ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮᱢ ᱛᱟᱯᱟᱢᱟ, ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱯᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮᱢ ᱠᱷᱟᱹᱯᱟᱹᱨᱤᱜᱼᱟ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮᱫ᱾ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱧᱩ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱹᱱᱛᱤ ᱜᱮ ᱵᱟᱢ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣᱟ᱾ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱧᱩ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱜᱮ ᱡᱤᱣᱤ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱛᱟᱢᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱯᱩᱭᱥᱟᱹ ᱠᱚᱢᱟ ᱵᱚᱱ ᱤᱱᱠᱚᱢ ᱵᱟᱲᱟᱭᱮᱫ ᱜᱮᱭᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱯᱟᱹᱨᱣᱟᱹ ᱧᱩ ᱨᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱵᱚᱱ ᱞᱟᱜᱟᱣᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱴᱷᱤᱠ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱢᱟᱜᱽᱲᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯᱟ᱾ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱡᱮ ᱟᱨᱴᱤᱥᱴ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟᱜᱽᱲᱟ ᱡᱤᱱᱤᱥ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱷᱟᱨᱟᱯᱟ᱾ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱮᱢᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ, ᱜᱟᱯᱟ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱦᱟᱹᱱᱤ ᱮᱢᱟᱜ ᱢᱮᱭᱟ, ᱢᱮᱭᱟᱝ ᱦᱟᱸᱰᱮ᱾ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱫᱚᱠᱚ ᱵᱚᱫᱚᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱩᱱᱠᱩ ᱫᱚ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱜᱮ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵᱚᱜ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱱᱩᱠᱩ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱠᱚ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱦᱟᱹᱱᱠᱩ ᱜᱟᱯᱟ ᱠᱚ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱚ ᱤᱱ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱧᱩᱭᱟ᱾ ᱮᱴᱟᱜ ᱡᱟᱭᱜᱟᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱵᱤᱦᱟᱨᱮᱢ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱤᱦᱟᱨ ᱨᱮᱱ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱠᱚ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮᱢ ᱧᱩ ᱢᱮᱥᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱨᱮ ᱩᱲᱤᱥᱥᱟ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮᱢ ᱧᱩ ᱢᱮᱥᱟᱭᱮᱱᱟ, ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱨᱮ ᱵᱮᱝᱜᱚᱞ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱮᱢ ᱧᱩ ᱢᱮᱥᱟᱭᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚ ᱫᱤᱱᱮᱢ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ, ᱠᱤᱱᱛᱩ ᱠᱚᱢᱤᱴᱤ ᱫᱚ ᱢᱤᱢᱤᱫ ᱫᱤᱱ ᱠᱚ ᱧᱩ ᱠᱮᱜᱼᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱜᱩᱡᱩᱜ ᱟᱭ ᱚᱠᱚᱭ? ᱛᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱛᱚ ᱵᱟᱹᱜᱤ ᱫᱚᱨᱠᱟᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱵᱟᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱟᱛᱨᱟ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱜᱮ ᱟᱛᱨᱟ ᱫᱤᱱ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱡᱩᱫᱤ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱥᱤᱧ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱹᱨᱤᱧ ᱞᱟᱹᱭᱮᱜᱼᱟ, ᱠᱳᱨᱴ ᱯᱮᱯᱟᱨ ᱨᱮ ᱚᱞ ᱠᱟᱛᱮᱧ ᱮᱢᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱚᱠᱟ ᱥᱮᱱᱛᱮ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱦᱮᱡ ᱤᱧᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱠᱤ ᱮᱠᱥᱤᱰᱮᱱᱴ ᱛᱤᱧ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ ᱥᱮ ᱟᱨ ᱪᱮᱫ ᱛᱤᱧ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ ᱵᱟᱹᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱧᱩ ᱧᱩ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱹᱧ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ 100% ᱜᱮᱨᱮᱱᱴᱤ ᱡᱮ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱤᱧ ᱜᱩᱡᱩᱜᱼᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱛᱤᱥ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚᱫᱟᱯᱤ ᱵᱟᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱨ ᱧᱩ ᱠᱟᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱦᱚᱸ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱤᱧᱟ᱾ ᱡᱩᱫᱤ ᱦᱚᱸ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱧᱟᱢᱤᱧᱟ ᱯᱷᱤᱭᱩᱪᱟᱨ ᱨᱮ, ᱮᱴᱟᱜ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱧᱟᱢᱤᱧᱟ, ᱧᱩ ᱠᱷᱟᱹᱛᱤᱨ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱧᱟᱢᱤᱧᱟ᱾ ᱟᱢ ᱧᱩᱭᱟᱢ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱚ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱫᱚ ᱧᱟᱢ ᱢᱮᱭᱟ, ᱟᱢ ᱵᱟᱢ ᱧᱩᱭ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱚᱠᱟᱨᱮ ᱵᱮᱢᱟᱨ ᱫᱚ ᱧᱟᱢ ᱢᱮᱭᱟ? ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱱᱚᱣᱟ᱾ ᱛᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱱᱤᱝᱠᱟᱹ ᱜᱮ, ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱛᱟᱱ ᱨᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱚᱢᱮᱱᱴ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ, ᱟᱨ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱧᱮᱯᱮᱞᱟ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱨᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱜᱚᱰ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾